Jen kaṃṃoolol Anij kōn Irooj im eḷap ro aer aelōñ kein ke raar kūtōk kōm idapiji. Ṃanit im kajin in ad ko rej ar jolōt jān ro ṃokta jān ke wōnṃaanḷọk im jab ebbeer kōn ṃanit im kajin in ad. Jen kūtōk kōm idapiji. Ṃanit im kajin in ad. Epād ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad. Dapiji im kōmājojoiki. Ej jolōt jān Anij, ej Alpha im Omega. Jino im jeṃḷọkin. Inu ej jeḷā kalimlim. Inu ej wōt ekwōnten, bwe ṃanit in ad en jab roḷọk. Ak jān e aut im idapiji, mour im kajin in ad, raar waj jān wōt etto, ejuon jeṃḷọk eo eṃṃan, jān ro jibwid im jiṃṃaad. Jen kūtōk kōm idapiji, ṃanit im kajin in ad. Epād ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad. Dapiji im kōmājojoiki. Ej jolōt jān Anij. Ej Alpha im Omega. Jinoin im jeṃḷọkin. Jewōj jar. Kōmij kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin kōn aṃ kōtōprak kōm ilo mour. Koṃṃool kōn raan ko remootḷọk, kab allōñ ko im iiō ko remootḷọk, ak kōm mour ñan rainin kōn ankilaaṃ. Koṃṃool kōn aṃ kōjparok im oṇaake im lale kōm jān iien ñan iien. Ṃokta jān ameañ wōnṃaanḷọk ilo program in ameañ ilo jota in, kajjitōk aṃ Jetōb bwe kwōn letok laḷ bwe kōm armej ejjeḷọk am jeḷāḷọkjeṇ. Jeḷāḷọkjeṇ eo ejjab ippām, epād ippaṃ, jilkintok ñan kōmeañ ilo tebōḷ in. Jipañ ro rej roñjake program in ameañ, eḷaptata ajri ro im rej bōk. Ro jineer im jemāer, eḷaptata rej ri-kaki ñan er, ren kajiṃwe bwe naan kein am ilo kajin aelōñ kein en jejjet. Ṃokta jān ameañ wōnṃaanḷọk, bar juon alen, kajjitōk aṃ Jetōb bwe en pād ippām, kōjeraaṃṃan kōmeañ, eḷaptata letok ñan kōmeañ kōḷmānḷọkjeṇ ko rejejjet ñan kajin im ṃanit kein am. Jar im kajjitōk men kein ilo ankilaaṃ, jab ilo ankilaam. Koṃṃool kōn Jisōs. Amen. Koṃṃool Tijen Dick, wūjeje eo an program in, kōn jar eo. Kaṃṃoolol im kile wōt Anij iṃaan men otemjej. Iọkwe aolep. Bar juon iien in ñan adwōj jijet im bwebwenato kōn ṃanit im kajin in ad im ṃakūtkūt kein jej kōṃṃani jān raan ñan raan. Ewōr jet men ko rekar wanlōñtak ilo raan ko rej jeṃḷọk im jaar pokake, im eo ej lale program an katakin kōn ro kajin enaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar kōmeḷeḷe tipdiki tok. Bōtaab ṃokta jān aō leḷọk ñan e, ikōṇaan ṃokta kile aolep irooj, lerooj ro im aolep ri-kōṃṃan pepe ro ilo ṃanit im ilo kien in ad. Im ikōṇaan leḷọk bar juon naan in kaṃṃoolol, ekanooj in ḷap im utiej, im ekanooj kar utiej būruōm kōn an kar maroñ jijet tok ippāmeañ ilo am kar kōjparok jet kein katak ko ñan armej ro ad aelōñ kein, President David Kabua. Im ippān tok, ikōṇaan bar kile minister ro me rekar kile ke eaorōk kajin im ṃanit bwe jen lukkuun kanooj in kaorōk im bwe ren jab jakoḷọk ak makoḷọk ilo an epepen kaṇe ilaḷ wanlōñtak. Ej Minister Sandy Alfred, Minister Jiba Kabua, im kab minister eo an program in make ej Minister Kitlang Kabua. Ikōṇaan bar koba tok President eo an CMI, ej President Irene Taafaki, im Vice President ro ruo. Kobaḷọk ippān Commissioner eo an PSS, Commissioner Kanchi Hosia. Juon kile eo eḷaptata im eaorōktata im ej lōñḷọk ñan baaṃle ko an late Commissioner ro ruo im ej unin an wōr tōprak im jemaroñ kōṃṃani bok kein ñan an ajri rein im armej rein ad, jab ajri wōt, bar rūtto ro ilo ad ekkatak kōn naan kein im ṃanit kein me rej itōn jako im jejjab meḷeḷe kaki. Kaṃṃoolol baaṃle eo an late Chairman Deacon Alfred Capelle im kab late Commissioner im Deacon Sen Lañidik. Koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami kar maroñ itok bwe jen kōjeraaṃṃan iien eo elukkuun aorōk ñan kōj aolep. Im kiin ij kōrọọl ḷọk ñan ri-kōmeḷeḷe an rainin bwe en wōnṃaanḷọk. Koṃṃool Commissioner Josepha, kōn aṃ bar letok iien in bwe in wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaō. Ak ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bar kobaḷọk wōt ilo naan in kile im kautiej ko ñan ro rej kile im kautiej er. Barāinwōt eḷaptata ñan Jemādwōj ilañ kōn juon iien eo eṃṃan ñan adwōj bar koba ippān doon ilo mejatoto im bōktok bar jet kein ekkatak ko ilo naan im kilen ad jipeeḷ im meḷeḷe ko me ñan naan kein me jekar duwōjtok kake ilo jọteen in rainin. Radio program eo an Jeḷā kōn Kajin im Ṃanit eo Aṃ ebar moottok ilo mejatoto ilo jọteen in rainin. Ekwe kiiō ij pojak tok ñan aō ten kwaḷọk naan in kajjiṃwe eo an wiik in. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk naan in kajjiṃwe eo. Naan in kajjiṃwe eo, elōñ katten ad roñjake an armej kwaḷọk naan in ejjeḷak. Naan eo ebōd in ej ejjeḷak. Im kilen aer jipeḷe ej E J J E Ḷ A K. Ebōd, naan eo ebōd in. Ak naan eo ejiṃwe ej ejjeḷọk. Ejjeḷọk. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jipeḷe, E J J E Ḷ Ọ K. Ejjeḷọk. Jen kanooj in lukkuun lale bwe ewōr, ekapokpok jeṃḷọkin naan kein jān doon. Ewōr Ḷ A K im Ḷ Ọ K. Im jipeḷ eo ejiṃwe ṇe, ej jipeḷ ṇe me ej ba E J J E Ḷ Ọ K. Ejjeḷọk. Jejjab ba ejjeḷak. Ebōd ad ba naan in. Ejjab naan eo ṇe. Naan eo in ejjeḷọk. Ñe ej ejjeḷọk jabdewōt, jej ba ejjeḷọk. Jejjab ba ejjeḷak. Ekwe eñin ej naan in kajjiṃwe eo an wiik in jekar pojak tok kake ilo jọteen in rainin. Im jej lukkuun tōmak ke aolep ro roñjake ro eṃōj aer roñjake im bōk jipeḷ ko an naan in bwe en lukkuun jiṃwe ad jipeḷi im ba. Ekwe itok kiiō ñan aō kwaḷọk laajrak ko an radio program in an jọteen in. Laajrak juon, enaaj itok ñan naan eo jān jikin ekkatak eo ilo ruo kajin ak Bilingual Education Unit eo. Laajrak ruo, naan ñan ekkatak im jeḷā, ak naan ñan ekkatak, ak kakatak im jeḷā. Laajrak jilu ej jabōn kōnnaan. Jutōt pein libūbū im jiṃṃa. Laajrak emān ej meḷeḷe ko jet ñan ekkatak. Ekwe, iban bar bōk juon iien aetokḷọk, ak inaaj leḷọk iien in ñan director eo an Bilingual Education Unit, Nick Wilson, bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ijin. Koṃṃool tata Ro Ṃajeḷ Brenda, im kobaḷọk ilo naan in kile im kautiej, kab eḷaptata ilo naan in kaṃṃoolol. Im juon iọkwe men in ñan aolep ro rej roñjake jọteen in rainin. Ilo BEU, kumi in katakin ilo ruo kajin, jelukkuun jeraaṃṃan rainin kōn ad ebbōk elōñ bok in poem, kab katak, kab elōñ kein katak ilo ruo kajin. Ij bar kaṃṃoolol His Excellency President David Kabua, kab aolep minister ro, im eṃōj an Commissioner Jeba ba etaer, ak ba juon kile jenolọk ñan Minister Kitlang Kabua, kōn an aolep iien rejetake jerbal kein an kumi in katakin ilo ruo kajin. Ak bok ko, eṃōj ko ad bōki, wow. Juon bok in poem ak ikid jān late Commissioner Sen Langidrik, etan in Kōnono Bajjek, eṃōj ad ukōte ñan kajin pālle, bwe poem kein, ajri ro remaroñ riiti ilo ruo kajin. Tarrin aolep bok kein, ebwe ñan aolep rijikuuḷ ro ilo juon kōlaaj, ipeḷaakin aelōñ kein, public and private school aolep. Eñin ej unin aō ba bwe jelukkuun jeraaṃṃan. Im kiin ḷọk jidik, rūkaki rein ilo BEU renaaj ito-itak ñan aolep ṃōn jikuuḷ, ajejḷọk kein katak kein. Ak ejjab bok in wōt jān late Commissioner im Deacon Sen Langidrik, ak ebar wōr juon bok eo eṃōj jān Chairman Deacon Alfred Capelle, late chairman. Bok in ebwe an aiboojoj bwe ruo kajin ilowaan. Riiti juon paragraph ṃokta ilo kajin Ṃajeḷ. Kiiō paragraph ejja wōt in, ej pād wōt iturin ilo kajin pālle. Meḷeḷein koban pok kōn meḷeḷe ilo kajin Ṃajeḷ, kōnke paragraph eo wōt enaaj pād ilo kajin pālle iturin paragraph ṇe ilo kajin Ṃajeḷ. Ejejjet aolep kobban bok in āindein. Enaaj juon jipañ eḷap ñan ro rej katak kajin pālle ilo kōlaaj kaṇ ilo bōlen kōlaaj 9 ñe ejjab 8. Bar juon alen, ebwe ñan aolep rijikuuḷ ro ilo juon kōlaaj ipeḷaakin aelōñ kein, public and private aolep. Ijellọkin bok kein rekāāl, ebar wōr juon bok in bwebwenato ak poem ak ikid eṃōj jān late Commissioner Sen Langidrik. Bok in ej pād ilo kajin Ṃajeḷ wōt ilo tōre in. Kiiō emaroñ ke tokālik renaaj ukōte ñan kajin pālle. Ebwe an aorōk bok in, etan in Jet Bwebwenato kab Al kōn Kajin im Ṃanit in Ṃajeḷ. Ebwe an aiboojoj jekjekin bok in, kab ilo aṃ riiti kobban, kwōnaaj lo ke ewōr 100 naan eo an late Commissioner Sen kar kōjerbali, im rej jab pād ilo dictionary kar ede. Ak e make ear jeḷā meḷeḷein naan kein, ear je kake meḷeḷe eo an, ear je juon glossary ak jikin kōmeḷeḷe naan ko. Ilukkuun ṃōṇōṇō, ilukkuun kijerjer im riiti bok in ilo classroom ko ippān rijikuul ro kab rūkaki ro jet ṃōttad ilo ṃōn jikuul kaṇ. Ekwe, ijellọkin bok kein ewōr kaaj im poster, em rej color, em rej romrom, ak kajin pālle we say they're shiny. Eṃool, eṃṃan jekjekier ñan mour ilo ijoko ejjab kanooj in air condition aolepān, enaaj to aer pād poster im kaaj kein. Bar juon naan in kaṃṃoolol, juon naan in kaṃṃoolol ñan ro raar rejetake jerbal in aorōk. Ṃōttan jidik kōmeañ ej iwōj ñan classroom kaṇ kab ṃōn jikuul ko em jet iien jipañ koṃ rūkaki ro ilo ami katakin kōn kein jerbal kaṇ rekāāl. Em eḷaptata, bar juon naan in iọkwe ñan koṃeañ aolep, em koṃṃool kōn aṃ roñjake. Ekwe bōlen emaat jān ña ilo PEU ilo tōre in, kiiō eṃṃan ñe jen jinoe laajrak nōṃba 2 ilo program in ad. Bwe jen jinoe, inaaj kile Priest Belmar Kōrā. Koṃṃool, Director Nick Wilson. Ṃokta, ikōṇaan kwaḷọk aō errā ilo naan in im bar kaṃṃoolol ko jān Commissioner eo an CLLC, im barāinwōt director eo an PEU, ilo naan in im bar kautiej ko aer, im raar kwaḷọki ṃoktaḷọk iṃaan. Naan eo ij bōktok bwe jen katak kake tōre in ej naṃad, naṃad. Jipeeḷ eo an ej ba N, A, Ṃ, A, D. Naṃad, naṃad. Meḷeḷein naan in ej ba tutu ak tulọk. Jejeḷā tutu ak tulọk āinwōt ñe jej ilān tutu im karreoik kōj. Eñin ej meḷeḷe eo an, eñin ej kilen kōjerbale. Ej ba ilo waanjoñak ej ba, aolep ajri rej aikuj in naṃad ṃokta jān an boñ bwe ren erreo im etal ñan jikin aer kiki. Koṃṃool. Ibar jakeḷọk ñan Director Nick Wilson. Koṃṃool tata, Priest Belmar. Kilen ba naan in ilo kajin pālle ej bathe, ñe ejjab to take a bath. Em ñe kwōj kōṃṃan men in ilo kajin pālle, meḷeḷein kwōj kōṃṃan bwe en erreo ānbwinnōṃ. Ak kwomaroñ barāinwōt ba ilo naan eo tutu, swimming for fun. Swimming for fun. Em meḷeḷein naan in ej bar kūtbuuji meḷeḷe in ilo kajin pālle. Kilen kōjerbale ilo juon eoon emaroñ āindein. All children need to bathe before the sun sets today. All children need to bathe before the sun sets today. Koṃṃool tata. Naan eo inaaj bōk, naan eo tok juon, etan in ṃweed. Ṃweed. Ekwe, jipeeḷin naan in, Ṃ, W, E, E, D. D in ej juon D mera. Ṃ, W, E, E, D. Ṃweed. Im meḷeḷein naan in, ṃōk. Ṃōk. Ekwe, ilo juon eoon kwomaroñ ba, lale kwōkar ṃweed jān aṃ kōṃṃan eṃṃan. Lale kwōkar ṃweed jān aṃ kōṃṃan eṃṃan. Ilo kajin pālle jemaroñ ba tired, ñe ejjab frustrated ñan naan in ṃweed. Tired, ñe ejjab frustrated. Em ilo juon eoon kwomaroñ ba, don't ever get tired of doing good. Don't ever get tired of doing good. Ekwe, inaaj jakeḷọk ñan ippān Rūkaki Jorajora kiiō. Ṃool, ioon ṃaan Nick. Jọteen in rainin ña ij pād wōt ilo aō kile ro raar waḷọk iṃaan, jān ro raar bōk kuṇaaer iṃaanḷọk. Naan eo kuṇaō ilo jọteen in rainin iar kōṇaan bōktok bwe jen ekkatak kake, ej naan ṇe, pājattoktok. Pājattoktok. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im letok jipeḷ eo an, ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk meḷeḷein. Wāween jipeḷe naan in pājattoktok, ej P, A, J, A, T, T, O, K, T, O, K. Bar juon alen. P, A, J, A, T, T, O, K, T, O, K. Pājattoktok. Im meḷeḷein pājattoktok, ṃakoko in jerbal. Ṃakoko in jerbal. Inaaj letok ilo juon kilen kōjerbale, ilo juon eoon, ej ba āinwōt in. Kwōn jab pājattoktok jeṇe, ak kwōn kate eok bwe en ṃōj ṇe jerbal. Inaaj bar āliji kilen kōjerbale ṇe, kwōn jab pājattoktok jeṇe, ak kwōn kate eok bwe en ṃōj ṇe jerbal. Koṃṃool tata, inaaj bar kōjepḷaak ñan Nick bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃool tata, Rūkaki Jorajora. Kilen ba naan in ilo kajin pālle, kwomaroñ ba refuse to do the work. Refuse to do the work. Ñe ejjab, lazy. Ñe ejjab, idle. Ñe ejjab, shiftless. Shiftless. Lale ilo aṃ je naan in idle. Jipeḷin ilo kajin pālle ej ba I, D, L, E. I, D dog, L, E. Idle. Ekwe? Kiiō, lewōj eoon eo an, waanjoñak. You shouldn't be idle. You shouldn't be idle, but rather you should try harder so it's done. Bar juon alen, you shouldn't be idle, but rather you should try harder so it's done. Koṃṃool tata. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan Deacon Deason Tōk. Ṃool, Nick Wilson. Koba wōt ilo naan in kōjeraaṃṃan ko ñan ro kajjojo ipeḷaakin, eḷaptata ilo aelōñ kein ad. Im ewōr juon naan iar bōktok bwe aer ñan bar kōḷmānḷọkjeṇ kake ikijjien naan kein ad, kajin aelōñ kein. Im naan eo ṇe ej ba, ekkejorjor. Ekkejorjor. Im inaaj jipeḷe waj bwe en eṃṃan ami naaj jab kabōd ami jipeḷe, en jejjet ami jipeḷe. Jipeḷ eo an ṇe ej ba, E, K, K, E, J, O, R, J, O, R. Ekkejorjor. Juon eo an naan ṇe ak kilen kōnono kake ilo kajin aelōñ kein bwe ej ba, ekkejorjor tok. Ak kiiō meḷeḷe eo itōn lewōj ej ba, ḷap in kōto. Kōnke kajin Ratak men ṇe, ak Rālik, jej kōjerbal aolep naan kaṇe, ḷap in kōto, ilo ad ippān doon im kōjerbale. Ak lukkuun ri-Ratak rej kōjerbal naan ṇe, ekkejorjor. Ak ri-Rālik rej ba, eḷap kōto. Ekwe, lewōj ilo meḷeḷe ñan ami en meḷeḷe kake, kilen ad kōjerbale ippān doon ej ba, Jej jab kijer in jerak bwe āinwōt ekkejorjor tok lañ ṇe rainin. Bar juon alen. Jej jab kijer in jerak bwe āinwōt ekkejorjor tok lañ ṇe rainin. Ij bar leḷọk ñan Nick Wilson bwe en wōnṃaanḷọk kōn kajin pālle eo an. Koṃṃool. Koṃṃool Deacon Deason. Wāween ad ba naan in ilo kajin pālle. Strong wind. Strong wind. Kilen kōjerbale ilo juon eoon. We will not sail out today because it seems like the wind is very strong. Bar juon alen. We will not sail out today because it seems like the wind is very strong. Koṃṃool tata. Kiiō ij leḷọk ñan Ro Ṃajeḷ Brenda Mela. Koṃṃool Director Nick Wilson, naan bar letok in bwe kwō kōṇaan. Ewe naan eo kuṇaaō ilo jota in rainin ej naan ṇe ḷōttōñle. Im bar āliji naan eo ṇe ḷōttōñle. Meḷeḷe eo an ej juri ak bwijlọke. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jipeḷe ṃōk. Ḷ, Ō, T, T, Ō, Ñ, L, E. Im bar āliji. Ḷ, Ō, T, T, Ō, Ñ, L, E. Ḷōttōñle. Kilen kōjerbale, ij kwaḷọk juon waanjoñak. Ej ba, kwōmaroñ ke ḷōttōñle tok jodi kaṇe arro jān ijeṇe turin neeṃ? Kwōmaroñ ke ḷōttōñle tok jodi kaṇe arro jān ijeṇe turin neeṃ? Okay, kiiō ña ij leḷọk ñan Director Nick Wilson bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃool tata, Ro Ṃajeḷ Brenda. Kilen kōjerbale naan in ilo kajin pālle. To step on. To step on. Ñe ej jab to kick. To kick. Kilen kōjerbale ilo juon eoon. Will you please kick those zoris, kick those zoris from there, near your feet, toward me? Bar juon alen. Will you please kick those zoris from there near your feet toward me? Koṃṃool tata. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan rūkaki Rawson Jakabot. Koṃṃool Director Nick. Ṃoktata kile Anij ilo jota in rainin. Ewe naan eo iar bōktok ñan kōjwōj ilo jota in rainin, ro im rej roñjake program in. Ej naan ṇe rej ba, jakurmej. Jakurmej. Im ṃokta jān aō kwaḷọk meḷeḷein naan in, ña inaaj jipeḷe ñan kōjwōj ilo jota in rainin. Im āinwōt in ej ba, J, A, K, U, R, M, E, J. Ej bar jipeḷe, ej ba, J, A, K, U, R, M, E, J. Jakurmej. Im meḷeḷein naan in ej ba, jeptake ñe ej jab rakutake mejān juon armej. Meḷeḷe in ej ba, jeptake ñe ej jab rakutake mejān juon armej. Im ñe ij letok ilo kilen kōjerbale, ak ilo juon waanjoñak, ej āinwōt in, ej ba jab reilọk ñan ḷōṃaraṇ, bwe renaaj itok im jakurmeje eok. Ej ba jab reilọk ñan ḷōṃaraṇ, bwe renaaj itok im jakurmeje eok. Kiiō inaaj leḷọk ñan Director Nick bwe en letok kajin pālle an naan in. Koṃṃool tata rūkaki Rawson. Kilen ba naan in ilo kajin pālle, slap or scratch someone's face. Slap or scratch someone's face. Ilo juon eoon, ej ba, don't look at them, because they might come and slap you in the face. Don't look at them, because they might come and slap you in the face. Koṃṃool tata. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan ippān Commissioner Josepha Maddison. Koṃṃool Nick. Eo, naan eo iar pojak tok kake ilo jota in rainin ej naan ṇe me ekkā ad kijoñ roñ ej ba, pet tōtōre. Pet tōtōre. Im jipeḷin naan in ej P, A, T, T, O, T, R, A. Bar juon, P, A, T, T, O, T, R, A. Im meḷeḷein naan in ej kabuñbuñḷọk. Kabuñbuñḷọk. Im kilen kōjerbale, koṃwin pet tōtōre ñan ro jet ke ej jab kaammijak wāween an COVID-19. Bar juon alen. Koṃwin pet tōtōre ñan ro jet ke ej jab kaammijak wāween an COVID-19. Inaaj kajjitōk ñan kajin pālle eo an jān. Koṃṃool tata Commissioner Jeppa, kilen ba naan in ilo kajin pālle, to make better known. To make better known. Ñe ej jab to make more famous. To make more famous. Im kilen kōjerbale ilo juon eoon, kwōmaroñ ba, you all have to make it better known to others about the COVID-19 vaccine, that there is nothing horrible about it. Bar juon alen. You all have to make it better known to others about the COVID-19 vaccine, that there is nothing horrible about it. Koṃṃooltata. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan ippān rūkaki Kruder Karben. Koṃṃooltata, Chairman Nick. Koba ḷọk wōt ilo kile kab kautiej ko an iien in, eḷaptata ñan Anij Jemed ilañ. Naan eo iar abjājeiki tok ilo jọteen rainin bwe in maroñ tilmaake tok bwe kōj jen jiṃor roñjake, eḷaptata ekkatak iien in. Eñṇe ej ba jutak lọto. Jutak lọto. Meḷeḷein naan in, armej eo ej emmej raake irooj eo aolep iien. Jipeḷ eo an naan in jutak lọto, J U T A K, L Ọ T O. Jutak lọto. Meḷeḷein, inaaj bar āliji meḷeḷein. Armej eo ej emmej raake irooj eo aolep iien. Letok ilo juon eoon ñan ad jiṃor ekkatak kake jān naan in jutak lọto. Ralston ekar juon ri-jutak lọto ilo tōre ko jeṃaanḷọk. Inaaj bar āliji, Ralston ekar juon ri-jutak lọto ilo tōre ko jeṃaanḷọk. Inaaj bar kōjepḷaak iien in ñan Chairman Nick bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃooltata rūkaki Kruder Karben. Kilen ba naan in ilo kajin pālle, kwōmaroñ ba, personal bodyguard of the chief. Bar juon alen, personal bodyguard of the chief, one who is present at all times. One who is present at all times as the personal bodyguard of the chief. Āinwōt, ilo juon eoon, ilo kajin pālle, kwōn ba, Ralston was the chief's bodyguard a long time ago. Ralston was the chief's bodyguard a long time ago. Okay, koṃṃool. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan ippān rūkaki Jora Jora. Kwōbar eṃṃool, Chairman Nick. Im jọteen rainin ij bar pojak ñan aō bar kwaḷọk naan in kein karuo me ij bōk kuṇaō ie, ñan wōt ad ekkatak im meḷeḷe kōn meḷeḷein. Ñan wōt jet iaan naan ko ad ilo aelōñ kein. Im naan eo ṇe, ṃool en tak. Ṃool en tak. Ṃool en tak. Im ṃokta wōt jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk meḷeḷe eo an, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jipeḷe naan in ṃool en tak. Jipeḷ eo ṇe, Ṃ O O L, E N, T A K. Bar juon alen. Ṃ O O L, E N, T A K. Ṃool en tak. Im meḷeḷein naan in ṃool en tak, bwidej eo leḷọk in irooj eo ñan eo ej ṃool in jerbal ñan e. Bwidej eo leḷọk in irooj eo ñan eo ej ṃool in jerbal ñan e. Letok ilo juon eoon bwe en lukkuun meḷeḷeḷọk wōt arro meḷeḷe kōn naan in ṃool en tak, ej āinwōt in. Bwidej eṇ an jiṃṃa ej juon ṃool en tak. Bwidej eṇ an jiṃṃa ej juon ṃool en tak. Koṃṃooltata, inaaj bar kōjepḷaak ñan Nick bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃooltata, rūkaki Jora. Ilo kajin pālle, ebar bwe an aetok naan in ak meḷeḷein naan in. Ej ba, a land given by the chief for those who do honest work for him. Kwōj aikuj in ba aolepen eoon in ñe kwōkōṇaan kōmeḷeḷe naan in ilo kajin pālle. A land given by the chief for those who do honest work for him. Ilo juon eoon, kwōmaroñ ba, Grandpa's land is one of the lands given from his chief because of his honesty in doing work for him. Okay. Bar juon alen, Grandpa's land is one of the lands given from his chief because of his honesty in doing work for him. Āliktata, koṃṃool, ak inaaj jakeḷọk ñan ippān Commissioner Josepha. Koṃṃool Nick, naan eo āliktata, inaaj lim tok laajrak ko ñan program in, ej naan ṇe jitkeilōñ. Jitkeilōñ. Im jipeḷ in naan in, J I T K E I L Ō Ñ. Bar juon, J-I-T-K-E-L-Ō-Ñ. Jitkelōñ. Im juon in bar meḷeḷein, emaroñ bar wōr jet meḷeḷe ko. Ewōr, ak bar juon in jaar bōktok ej ba, juon wāween katok ko ad etto ñan anij ko. Ej juon wāween an kar iaan ro etto katok ñan anij ko. Im kilen kōjerbale ej ba, kōn ad kar jaje Anij etto, rūtto ro ad rekōn jitkelōñ ñan anij ko aer make. Bar juon alen, kōn ad kar jaje Anij etto, rūtto ro ad rekōn jitkelōñ ñan anij ko aer make. Ñe imaroñ kajjitōk ippān Nick bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃool tata, Commissioner Jeba. Ilo kajin pālle, jemaroñ ba offering to different gods. Offering to different gods. Im ilo juon eoon, kwōmaroñ ba, because we did not know God long ago, our ancestors usually made offerings to their own different gods. Bar juon alen, because we did not know God long ago, our ancestors usually made offerings to their own different gods. Koṃṃool tata. Kiiō eṃōj ad tōpare laajrak nōṃba 3, jọteen in rainin, inaaj jakeḷọk ñan ippān Rūkaki Jora Jora. Koṃaroñ ṃool, Chairman Nick, ilo tōre in jepād tok ilo laajrak 3, eo me jabōn kōnnaan ñan ekkatak im jeḷā, ak ilo ad kar ṇa etan lelōñ in, im ṃōttan in, ej pitōk pein libūbū im ḷajiṃṃa. Ñan wōt ad itok im bōk meḷeḷe ikijjien naan kein me rej tino meḷeḷeir ñan elōñ armej bwe ro jet ren jeḷā im aelōñ kein en jeḷā kōn naan kein ad. Im jọteen in rainin ewōr juon jabōn kōnnaan ibar kōṇaan wanlōñtak kake bwe jen ṃaanḷọk wōt im kōpij meḷeḷein, etale ta meḷeḷein ñan ro me ejjab meḷeḷe ippāer. Im ñe imaroñ kajjitōk ippān ḷōḷḷap rein, rein me rej tijeṃḷọk ilo meḷeḷe kein an jabōn kōnnaan kein ad, ñe remaroñ jipañ eō kab armej in aelōñ kein, ta meḷeḷein jabōn kōnnaan in, jab inojeikḷọk. Jab inojeikḷọk. Bōlen kile rūjeje Tikōn Tijen Dick. Ṃaanḷọk. Koṃṃool wōt, Rūkaki Jora Jora. Ekwe, naan ṇe ej jet iaan jabōn kōnnaan ko ad me raorōk ilo wāween aer kōjerbale kar iien ko. Tok ñan rainin ej kōjerbal wōt. Kilen ad ba etan jej ba, kwōjab inojeikḷọk jāni wa kein bwe iaḷan mour ko kein. Im ñe inaaj baj letok ilo juon meḷeḷe ba, kwōn jab inojeikḷọk jān ṃanit kab kajin eo aṃ. Bwe ej ad ñan indeeo. Jen jab jerọwaane. Kwōn jab jerọwaane aṃ jerbali ṃanit kein ad bwe ren baj pād wōt ilo eṃṃan eo aer, āinwōt wa ko waad. Kwō kōjerbal wōt ḷoon kaṇe im itoitak ioon dān kaki bwe eṃṃan aer ṃōkaj. Ak ilo ṃool eo wa ko waad etto rej lewōjḷā. Jān jikin ñan jikin rej kōjerbal wōt wōjḷā. Meḷeḷein naan ṇe ej ba, kwōn jab eḷḷọk jān ṃanit kab jerbal ko ad ilo raan ko etto. Āinwōt in, wa ko waad kwōn jab joḷọki, ak kwōn kōjparoki wōt. Juon raan enaaj etal im ejjeḷọk kōto, kwōnaaj kōjerbal wa ṇe, kōrkōr ṇe waaṃ. Ñe euwaak kajjitōk eo, koṃṃool wōt. Ṃool ñe imaroñ bar kile rūjeje Belmar ñe elōñ kakkobaba aṃ jabdewōt. Koṃṃool. Inaaj bōk jidik kuṇaō ilo kakkobaba, bōtaab enaaj kadu jidik. Naan ṇe inojeikḷọk. Jab inojeikḷọk. Āinwōt kwōn jab eḷḷọk jān men ko otemjej me ej aṃ, ak ej aṃ ṃanit. Ak inaaj letok ilo juon waanjoñak, inaaj ba, kwōn jab inojeikḷọk jān kapijukunen eo aṃ, bwe ej aṃ ñan indeeo. Ear aṃ jān jibūṃ ñan jinōṃ ñan kwe, im ej aṃ ñan indeeo kwōnaaj jako jān mour in. Eñṇe, kwōjab inojeikḷọk jān kapijukunen eo. Kwōn jab kanooj in pedped ioon lāṃoran eo aṃ, bwe kwōnaaj bōkḷọk jān lāṃoran eo aṃ. Eñṇe, meḷeḷe ko, jidik ko. Koṃro eṃṃool tata, ij tōmak elukkuun meḷeḷe an armej rein me rej roñjake meḷeḷe in naan in, jab inojeikḷọk, jabōn kōnnaan. Im jab jerwaane, ak jab weḷọk jāne. Im ñe jej letok ilo ṃanit im kajin in ad, jab jerwaane ṃanit eo aṃ kab kajin eo aṃ. Im eñin ej meḷeḷe koṃro ej letok. Im koṃro eṃṃool tata kōn meḷeḷe kein reṃṃan. Ij tōmak bwe eḷap ijo kōm bōke. Ña eo me iar bōk lōñtak jabōn kōnnaan in, barāinwōt ro me rej roñjake ilo jọteen in rainin. Im ij tōmak eḷap meḷeḷe, remeḷeḷe kiiō ta in jab inojeikḷọk. Kiiō iban bar bōk juon iien aetok, ak inaaj kiiō leḷọk ñan eo me ear pojak tok kōn laajrak emān, eo me jeḷā an program in, Brenda Mellan. Ṃaanḷọk wōt. Koṃṃool ri-joorā joorā. Ekwe, laajrak emān in ej bar itok kiiō ñan ad bar lale tok juon iaan bar poem waan ri-jeje Tikōn Commissioner Jane B. Langeliit. Im ikid in ke epād ilo juon iaan bok ko me ej kab ṃōj aer rup eo kab tōl ilo wiik eo ej jeṃḷọk. Im title in ikid in an jọteen in, me jekar bōktok ñan program in ilo jọteen in, ej kōn bōnbōn. Bōnbōn 1 ñan 10. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Juon e bōb, jej wōdwōd bōb. Ruo e ni, jej idaak ni. Jilu e mā, jej kwanjin mā. Emān e iu, jej karkar iu. Ḷalem e keinabbu, jej ṃōñā im ju. Jiljino e tōkwi, rej toktok. Jiljilimjuon e lọlọ, rej eweok. Ruwalitōk e dak, rej etetal im dak. Ruwatimjuon e kako, rej ejjaboko. 10 e bao, ṃool jeje bao. Ekwe eñin ej ikid eo ej bōktok jeṃḷọk eo an radio program eo an Kajin im Ṃanit ilo wiik in. Im ṃae wiik in laḷ, ñe ankilaan Anij im eṃṃan mour in, jenaaj bar jepḷaaktok. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj kajjojo. Jen kaṃṃoolol Anij kōn Irooj im eḷap ro aerālōñ kein, ke ear kūr kōm idapiej. Ṃanit im kajiṃ in ad, ko rej ar jole jān ro ṃokta jān ke, wōnṃaanḷọk im jab ebbeer kōn ṃanit im kajiṃ in ad. Jen kūr kōm idapiej. Ṃanit im kajiṃ in ad, epād ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad, dāpij im kōmmejojo ki, ej jole jān Anij, ej Alpha im Omega, jino in im jeṃḷọkin, ilo ijo ḷọk ad im ri, ilo wōt ekwōn pen, bwe ṃanit in ad en jab roḷọk, ak jān e aut im idapiej, mour im kajiṃ in ad, raar baj jān wōt etto, ej juon jeṃḷọk eo eṃṃan, jān ro jibwid im jiṃṃaad, ak jen kūr kōm idapiej, ṃanit im kajiṃ in ad, epād ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad, dāpij im kōmmejojo ki, ej jole jān Anij, ej Alpha im Omega, jino in